Parché no pol più vederme. Chi xe che dixe questo? Eh sì, che co geri putei andevi sempre d'acordo. Eh, ma se ga cambià i tempi, e po mi son un straso de mariner. Magari, benedeto, che tuti te somegiase a ti. Varda, mi no sta che se andare a testa che la xe abastansa calda. Ah, mi, mi no me scaldo, no. Ah, brava. Vualtri sè paroni de far quel che volè. Ve saludo, Tonin. Vado da st'altra mia fia che la xe sempre sui paraoni. Oh, no se decide mai. No se decide mai. No riese a evitar che el fio ora. Gala sentìo cosa che ga dito so nona? E solite storie de l'arca de Noè. Na volta par altro le gera le nostre idee. Za, co gerimo putei. Za, co vedevimo sto mondo color de rosa e sognavimo na vita più felice. Scolta, color de rosa, andemo a casa che go na fame a morirme. No, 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 no. Posto che xe qua Nina, vogio parlarghe ciaro. Vogio spiegarme, e conforme de quel che me dirà, o restarò, o no me vederà mai più. No sta ingausar tanto, sta calmo. E se calma. Eh, dixe anca ela qua. Dunque, vorla scoltar ste do parole? Se el ga da parlar, el parla. Eco, sempre co che maniera. Epur no poso creder che me odia. E xe par questo che ghe domando col cuor sui lavri se sposarà Carlo parché ghe vol ben da seno, el ben che me voleva a mi, opure par asecondar i fumi ridicoli de so pare. Parla soto voxe, che i te sente, Lea. Sì, sta tento che no vegna qualchedun, dai. Ah, che ne ho, te lo va a portare. Vai, vai, vai. Cosa me risponde, eh? Se go da sposar Carlo, xe segno che ghe vogio ben. Oh, podaria anca eser segno che fose deventada ambisiosa, lisiera, e la me lasa dir. Ghe parlo cusì parché no vogio vederla un giorno infelice, e po, e po... E po movite, vecio, movite. E po parché mi ghe vogio sempre ben, el ben de na volta. E xe lu che xe ndà via, el me ga inpiantada. Ma mi voleva farme na posision prima de domandarla a so papà. Ma xe stà via 2 ani. Ma dunque, se no fose ndà via, no me gavaria desmentegà. Ormai xe ndà via, xe stà via anca tropo. Ma so anca tornà. Ma ghe domando, ma no se ricorda più del ben che me voleva e dei bei giorni che gavemo pasà insieme? Par questo me ricordo. E se ricorda quando che ndavimo a spaso co le nostre mame e gerimo toseti? Ma me ricordo come adeso che quando che se vedevimo deventavimo rosi rosi, ne bateva forte el cuor. Stevimo insieme dee ore sensa dirse gnanca na parola. E se ricorda quando che pasegiavimo insieme, cusì? Noaltri ndevimo davanti a braseto, vero? E ne pareva de eser do sposeti. Ciò, Nina, e i castei in aria che fasevimo? Eh, vero? Ah, che vero, eh? Eh, sì. Anca ti invese ti disevi cusì, no? Sì, no, ma ga durà pocheto quel tempo. Ah, ga durà, manco doveva durar. Mi che giurava che no gavarìa volesto ben a nesun'altra dona e che gavarìa volesto pasar la vita in zenocion davanti de ela. Questo anca ti ti disevi cusì. A sta ora me sarìa vegnù fora el ganfo, eh. E lu, el voleva meter el me nome al so primo bastimento. Ea voleva vegnir par mar co mi, e sarìa stada la nostra regina, e sul nostro legno, fra cielo e mar. Cielo e mar. Come ne io, con la gioia, ah! E la vita ne sarìa parsa un paradiso. Ah! Na volta ti me ga dito che co mi ti saresi stà felice anca in un deserto. Eh, se vede, quel giorno... Ah, sì? Gero inbriago, eh.